Na vakarogo tu mai na mataka nikua ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Ropo. Ni yadra, ni sa bula vinaka, na sere qori sa na curu kina na vakarogo tu mai. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mista Ben. Kelapa. Namaki kira ena veimataka Moniti kina Vakaraubuka mai na 6 kina 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa cava edaidai na veisisivi ni kuila ka vuqa na lewe ni vanua era vakaitavi ena veisisivi oqo me tekivu na gauna e vakaraitaki kina ena rua na vula sa oti. Sivia ni 580 na lewe ni vanua e a ciqomi na nodra kuila e nanoa ka vakaraitaka na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ni marautaki vakalevu na nodra vakaitavi. E vakadeitaka o Bainimarama ni na laurai na kena taurivaki e dua na kuila eda marautaka taucoko na lewe ni vanua oqo. Ena qai digitaki e dua na komiti me na vakatulewataka na kuila kece sara e ciqomi, ka na liutaka na ivukevuke ni minisita ni qito o Iliesa Delana. E sa cava edaidai na nodra vakaitavi na marama mai na wasa Pasifika era mai lewena e dua na veitalanoa vakatokai na Pacific Women's Parliamentary Forum e Suva. Ni cava na veitalanoa era sa navuca me ra cakacaka vata ena kena valuti na veivakalolomataki e dau vakayacori tiko vei ira na marama ena veivanua. Era duavata na lewe ni bose ni veitalanoa e vakarabailevutaka na nodra rai ena veika me vakayacori me sotavi kina na gagadre oqo. E gadrevi tiko ena gauna oqo mai na tabacakacaka ni ovisa o Tupou Vuetaki. Oqo na tagane beitaki mai na tabacakacaka ni ovisa ni a vakaitavi ena kena sagai me butakoci na igunugunu ni benisini ena Arrow Town Mobile Service Station mai Nadi ena mataka ni Moniti. Beitaki o Vuetaki ni a vakaitavi ena vica vata na butako lelevu ena tadrua ni vanua o Nadi kei Lautoka. Kevaka e dua e kila na itukutuku e baleti Vueti me qai qiriqiri ki na 9906881. Ia ena saumi tale ga na lewe ni vanua ena solia na itukutuku ka vuna na nona vesu na cauravou oqo. Ka sega tale ga ni na vakaraitaki na yacamuni na lewe ni vanua o ni soli itukutuku ki na tabacakacaka ni ovisa. Ki na qito, e sa tekivu na cakacaka ena kena vakatorocaketaki na rara ni qito na Churchill Park e Lautoka. E tiki ni veivakatorocaketaki oqo na kena vakadavori e dua na vanua ni veitaucici se na track ka tautauvata kei na kena ka tiko ena ANZ Stadium. E namaki me na vakacavari na veivakatorocaketaki oqo ena mua ni yabaki oqo. E koto na nodratou vakanuinui na matabose ni koro o Lautoka ni na rawa ni vakayacori e Churchill Park na sotasota ni Coca-Cola Games ena yabaki mai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Kalougata tiko. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na gone yalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Piora Tuaqa, nomuni dau ni veiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka. Ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.